आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय बाद कॉल करें। Hello. Na jaba kho phone waiting, waiting, ha? Mala gadain maikha na? Okay, bye. Ding na phone. Oi, mala gadain maiya. Lugurao se phone khlaiba. PUBG mlaomani. Khali PUBG, PUBG. Mujiya ang. Mlai de sainghor saingnai du. Ning jabukha ekbar bo call khlaiya. Khna majang di. Di de, di jahining dong lama. Kakhir de, kakhir jahining dong lama. Nalaibo ning ani jahining dong lama. Facebook ha photo upload khlaibalai, ning khe ani khasukha upload khlailakha. Jini ang garao riladu nine. Baryung phaikhabo, nini habsao niphrang digaohi thanglaya. Maithai bothor gibin balai, ani hamjaoma gibin ya. Sainsini call se khlaiya laba, skabo, ri gainslaibalai, ani hamjaoma de. Salai daoya, ang nini se, nini jahining dong lama, mithikha. Ai, ning khe aslai thamsi baigo nangmu, but nini garao khna khaning ani thamsi giri langladu. Naba jadu dong na nini ha? Dong da, nini hamjaoma. Oi baby, khnasang? Kharimin niya, majangsi habsao se nangjaoba. Ning laiyaba niya, ning khe se nangjaoba. Question aslaibo jalathing, ning ning answer se. Lama aslai hamya lathing, lugu ning ning. Dukhu aslai jalathing, khajama ning ning. Ang aslai thamsi baigo khabo, ani hamjaoma. Sgang thaoyabo ning ning, yahon thaoyabo ning ning. Habsao dong dusi, ning khe ning nangjaoba se. Saingin le jalathing, bera giri, ning jang ning thangma jima se.